صبح صبح دا نظارہ تے سبحان اللہ دا پیارا۔ تے اس سائیڈ توں بزرگ، صبح صبح سنگت ٻاہر آئے ہیں، ماشاءاللہ۔ تے ساݙا یار ریڑھا لے کے ویندا پئے اپݨا فصل کٹݨ، یعنی کہ ݙنگراں واسطے۔ تے اݙوں درختاں دا ماشاءاللہ موسم چیک کرو، کیسا پیارا ہے، سبحان اللہ۔ صبح صبح دا نظارہ تے سبحان اللہ دا پیارا۔ تے اس سائیڈ توں بزرگ ہوری ناشتے دی ریڑھی لے کے اپݨی ویندے پئن، اپݨی اپݨی روزی روٹی، جیویں کہ تہاݙا بھرا اپݨا معذور، اے وی ویندا پیا روٹی کوں۔ چوکی دے رہے، میرا دل ہے تے میں گھا وڈھݨ ڄلاں۔ او سامݨے کھڑے ہوندے نا ٻلیندا کھڑا سنگت۔ ہیں؟ میں اپݨا ولاگ بݨا لیا سا نا اتنی دیر ہے۔ کھلدا پیا ݙیکھ کے کہ بھئی میں کیہڑا کوئی نواں کم سنواری تھے گو۔ چلو کوئی ڳال نہیں، میݙا یار بلال وی ویندا پیا اپݨے کم دے۔ تے ایویں سارے اپݨے اپݨے کماں دے، تے میں وی اپݨے اپݨے کم دے۔ چلدے ہیں ماشاءاللہ، چل کے کھوکھا کھلینے۔ ٹھیک ہے سنگت، راہسو نال نال، ویڈیو سکپ نہیں کرݨی۔ ماشاءاللہ ساݙا غنی آ ڳیا ٻاہر کھیݙݨ کیتے ویور، میں وی اپݨے کھوکھے تے پہنچ ڳیا، جھاڑو شاڑو لا کے تے، ماحول بݨا کے تے۔ تے گرمی نے نا اے پوزیشن کر چھوڑی تہاݙے بھرا دی۔ گرمی یعنی کہ اتنی ہے کہ پکھا شکھا چلا کے تے، ہوا تاں چلی کھڑی لیکن او ہوا دی چس کائنی کہ جیڑھی ہوندی ہے۔ گرمی دی ہوا تہانوں پتہ ہے کہ گرمی دی ہی ہوندی ہے۔ چوک تے ماشاءاللہ اڄ ݙو لاریاں کٹھیاں ہن، کیونکہ ݙو لاریاں کٹھیاں ہن، ہک لاری بڑی سرپرائز تھیوݨ آلی ہے اڄ تہاݙے واسطے ولاگ دے اندر۔ اے سامݨے چیک کرو، ݙو لاریاں کھڑیاں تھیاں۔ چوک تے بالکل آمد و رفت کائنی، کیونکہ سویرے سویرے دا ٹائم ہے۔ ماشاءاللہ اس سائیڈ توں سورج نکلدا پئے، جیندے پئے وے نا، سبحان اللہ۔ پیارے پیارے درختاں دی چھاں دے وچوں اور پیارے پیارے نظارے دے، پیارے پیارے گرین گرین ماحول دے کول آ ڳئے سے کھوکھے تے۔ جیویں کھوکھے تے آ پہنچے سے، اونویں ہی ماشاءاللہ ماحول پھٻݨ لڳ ڳئے۔ دنیا نماز پڑھ کے، اللہ اللہ کر کے گھروں ٹری آندی ہے۔ میݙا یار غنی آ ڳئے، غنی توں آ ڳئیں، ہیں؟ ناشتہ کر کے تے؟ جیا۔ تے باقی انشاءاللہ تعالیٰ راہسو نال نال، ویڈیو سکپ نہ کریسو، اڄ دا ولاگ انٹرسٹنگ کریسوں ماشاءاللہ۔ وی آئی پی، جیکوں آدھن انٹرسٹنگ۔ تم چا ݙیوݨی اڄ آلے ولاگ وچ۔ تساں نہیں ساری سائیڈ چھوڑ کے ونڄݨی۔ مثلاً تساں سائیڈ چھوڑ کے چلے ونڄے۔ ول تاں سمجھ نہیں لڳݨی کہ اساں تہاکوں کیا آکھے تے کیا نہیں آکھا۔ ݙودھی ماشاءاللہ ݙودھی لے کے اپݨے اپݨے گھراں کوں ویندے پئن۔ گڈ نیوز ہے اڄ دے ولاگ دے اندر۔ وی آئی پی انٹرسٹنگ، کیونکہ تساں وی آدھے وے کہ سلیم ولاگ نہیں ہوندا، ولاگ نہیں ہوندا۔ اڄ آلا ولاگ کمال۔ غنی، اڄ آلا ولاگ کیویں ہوسی؟ جیا۔ جیا، ہاں۔ یار میرا کھوسا سنگت نمبر پاتا میرا چیک کرو، ہیں۔ اچھا ماشاءاللہ سنگت اس سائیڈ دو نا لاری آ ڳئی اپݨی، جیڑھی چیز دا سرپرائز ہے، سرپرائز تہاکوں عنقریب ہی ݙیوݨ آلے ہیں۔ تے تساں راہوݨا اپݨے نال نال، ویٹ کرݨا ہے تھوڑا جیہا ٻیا تے مزید تہاکوں پیارا جیہا خوبصورت جیہا سین ݙکھیسوں اور تہاکوں چس چویسوں اپݨے سرائیکی ولاگ دی۔ تہاکوں سرپرائز ݙیوݨا ہے، میں آدھاں کہ تساں چس نہ چاؤ تے ول ڳال کرے۔ اسی ڳل تہاکوں میں آدھاں تھوڑا جیہا انتظار کرے، انتظار دیاں گھڑیاں ختم تھیوݨ آلیاں عنقریب۔ میرا یار گونا کݙے آیا وتے، کوئی علم نہیں ہے۔ تیرے بزرگ ہوری ماشاءاللہ محنت کر کے اپݨے اپݨے ویندے پئن گھراں کوں۔ یعنی کہ حالی تاں بڑا ٹائم پئے بھائی جان، حالی تاں اے چیک کرو دھپ کھڑی اتھے، چھاں کائنی آئی، حالی تاں بڑا ٹائم ہے بہت زیادہ۔ چھت تے ویور لاری دے کم ہوندا پئے۔ چھت دی لاری دے کوئی پھٹے ڳئے ہن ترٹ تے سندھو صاحب ہوری پھٹے لویندے ٻیٹھن، چیک کرو۔ سندھو صاحب ہن، توجہ ساݙے دے رہے۔ سلیم صاحب ہوری ولاگ بݨیندے پئن۔ جی سندھو صاحب، اساں ولاگ بݨیندے پئے ہیں۔ تے باقی اس سائیڈ توں وی لاریاں آوݨ تیار ہو ڳئے، چیک کرو۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ اڄ دا ولاگ میں تہاکوں ایسے ڳلوں آکھے انٹرسٹنگ تھیوݨ آلا ہے، خوبصورت سے۔ لو سنگت، ملنگاں دا ٻیڑا آ چکا ہے وے، آ ڳیا جی، لاری ٹائپ آ ڳئی۔ کیا بات ہے، آ تیریاں خیراں ہوون۔ اے ہے ملنگاں دی لاری۔ اے ملنگاں دے ملنگ ٻیٹھن، دیرہ لئی پئن۔ ملنگاں دا ٻکرا وی آیا ہویا ہے۔ ملنگ ایں سائیڈ تے ٻیٹھن تے۔ آ تیریاں، کیا۔ باقی تھوڑی دیر والی ویٹ کرو، تہاکوں ݙسینے ملنگ کݙے ویندے پئن۔ ملنگاں دے نال نال راہسو، بس ویڈیو سکپ نہ کریسو۔ ملنگ آہستہ آہستہ کٹھے تھیندے ہن سارے، سب ولاگ ملنگ ہی ملنگ ہوسن اڄ۔ جلدی کرو۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ استاد گلاب صاحب ہوری لہن لاری توں تلے، تے میں آدھاں ملنگاں کول تشریف گھن آئے۔ تے بس راہوݨا نال نال، ویڈیو سکپ نہیں کرݨی آئی دی۔ چاہ سنگت آئی پئی ہے، چاہ پیندے وے تاں آؤ، ست بسم اللہ، نہیں تاں ولا تہاݙا بھرا کلا کلا پیندا ٻیٹھے۔ کیونکہ تہاکوں پتہ ہے کہ چاہ پیوݨا مزہ آویندے۔ تے بابے ہوری ریڑھی گھن کے ویندے پئن اپݨے اپݨے کم تے۔ سوچیندے پئے ہوسو کہ کیا ریزن ہے۔ ریزن سنگت کوئی وی کائنی، بس تھوڑا امن پرست، امن سکون نال ماحول تے مزیدار تے مٹھے مٹھے چاول۔ چاہ پیندے ٻیٹھے ہیں، بتی دماغ دی ٹائٹ تھی ڳئی ہے، ولاگ بݨسی ٹائٹ۔ ٹھیک ہے۔ او ݙیکھو ٻئے کتے او ٻیٹھے ہوئے تے، کیا بات ہے۔ اچھا، ہݨ تہانوں میں ایندے بارے ݙساں، اے کݙے ویندے پئن؟ اے ویندے پئن سائیں، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ اے لاری ویندی پئی، ہک لاری اے تھی ڳئی، ہک لاری او ساݙی اپݨی لاری کھڑی ہے جیڑھی، او اے ݙو لاریاں ویندیاں پئن۔ اے نال اے لنگر اچ ٻکرا وی ویندا پئے، پٹھ۔ اے ویندی پئی ہے سائیں خواجہ خدا بخش ٹامے آلی سرکار دے عرس مبارک دے۔ اے بس کتھے ویندی پئی ہے، کوئی اتا پتہ ہے ایندے بارے؟ ہوں؟ بس تاں۔ اے میݙی اماں آئی۔ توں ایں ڳال کوں چھوڑ بھئی، کݙے ویندے پئے نے بس والے سارے؟ بس والے؟ ہاں۔ اے ٻکری تے ملنگ سارے۔ تہاݙی آلی بس کݙے ویندی پئی ہے؟ ساݙی آلی؟ ہاں۔ خیرپور۔ ہاں، سنگت سݨے وے، خیرپور ٹامے آلے ویندی پئی ہے بس۔ خواجہ خدا بخش دے دربار تے عرس مبارک ہے۔ ایویں سنگت تہاکوں آکھݨ تھی ڳیا، خواجہ خدا بخش دے دربار تے ویندی پئی ہے۔ ملنگ سارے آندے پئن، ݙٹھے وے نا، آہستہ آہستہ کر کے سب ایویں ماحول پھٻسی ویندا تے ماحول بݨسی ویندا۔ تے باقی ولاگ اڄ دا شروع کر گھنوں۔ السلام علیکم سنگت، کیا حال چال ہے؟ ویور کیسے ہو؟ طبیعت سے ٹھیک ہے؟ امید کرے ساݙے یار دوست احباب صاحب تندرست ہوسن، فٹ فاٹ ہوسن۔ ماشاءاللہ، اڄ دا ولاگ کر گھدے شروع۔ ملنگ آندے پئن آہستہ آہستہ کر کے خواجہ خدا بخش دے عرس تے، تے اساں وی ریڈی شیڈی تھی گھدے سے۔ تے باقی تساں سنگت ساتھ جتنی وی ہے نا ساݙی، کونا بھائی، میں کائنی ویندا پیا، توں ویندا پئیں نا؟ جی ہاں۔ تے بس ٹھیک ہے، توں ویندا پئیں ڳالھوں۔ تے باقی ساݙا یوٹیوب چینل، فیس بک پیج جلدی جلدی مریسو لائک، سبسکرائب، فالو، شیئر کریسو۔ فیس بک پیج سلیم کھوکھے آلا، یوٹیوب چینل پاک ویلیج لائف سرائیکی آواز۔ ہاں تے ٹھیک ہے، ملنگ سارے ریڈی ہن۔ تے تساں ہݨ ولاگ دے نال جڑے رہو، تہاکوں پیارے پیارے انٹرسٹنگ ماحول ݙکھیندے ہیں، خوبصورت جیہیں انجوائے کرویندے ہیں۔ لیڈیز سب سنگت ساتھ رلے ہوسی انہاں دے۔ اتے سامان سنگت لوڈ ہوندا پئی ہے تے سواریاں ماشاءاللہ انتظار تے ٻیٹھیاں ہن۔ اس سائیڈ تے وی سواریاں انتظار کریندیاں پئین، اس سائیڈ تے وی لنگر آندا پئے، مزید سامان لݙیندا پئے، پکھا ساݙا چلدا پئے۔ ہائے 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 ہائے، چیک کرو۔ رونقاں ماشاءاللہ بہرحال ہن تہاݙے بھرا کول، تے ماحول فل گرم ہے، فل جیکوں گرم آہدن۔ باقی ایویں ماشاءاللہ محبتاں ونڈی رکھو، اپݨے پیار ݙکھائی رکھو ساݙے اپݨے خوبصورت جیہیں چینل تے۔ عوام سنگت فل ریڈی ہے، چیک کرو، لاری نکلݨ والی تھی ڳئی ہے تیار۔ ملنگ ہر سائیڈ تے ریڈی ریڈی ہن۔ جیویں کہ ویور تہانوں پتہ ہے کہ ماشاءاللہ قافلہ سارا رواں دواں ہے، جوس دیاں ریڑھیاں، میں آہداں فل ماحول شاحول پھٻا کھڑے۔ عوام پبلک آندی پئی ہے، ٹرانسپورٹ دے ریڈی ہن گݙیاں۔ اس سائیڈ توں بریانی والا بھائی وی آیا ہے، کیونکہ گرمی دی شدت اتنی ہے کہ حد توں زیادہ، کہیں کوں بکھ وی لڳ سڳدی ہے، کہیں کوں ٹھنڈا شربت وی تھی سڳدے ضرورت۔ اور لاری دے اندر سواریاں، اس سائیڈ تے وی ساݙے چھاں تلے ٻیٹھی ہے سواری، اس سائیڈ تے وی چھاں تلے ٻیٹھی۔ ساݙی لاری ریڈی ہو ڳئی ہے ونڄݨ کیتے، اوکے ہے۔ جیں جیں پہنچݨا ہے، جیں جیں ونڄݨا ہے، پہنچے سلیم کھوکھے والے کول، خوبصورت جیہیں ولاگ دے، ولاگ ݙیکھ کے اپݨی دلچسپی خوبصورت جیہیں پوری کر لوے۔ کیونکہ ساݙے خوبصورت جیہیں سرائیکی ولاگ ہوندن، ساݙے وی سرائیکی ولاگ ݙیکھݨ کیتے ساݙا چینل تے تہاکوں سبسکرائب کرݨا پوسی۔ سبسکرائب کریسو خوبصورت جیہاں اور پیارے پیارے انجوائمنٹ تہاکوں ملسن رہندے ساݙے چینل تے۔ رہسو نال، ویڈیو سکپ نہیں کرݨی۔ قافلہ ویور رواں دواں ہو ڳئی ہے، لاری ریڈی ہو ڳئی ہے، عوام دا پچھوں رش ختم ہو ڳئی ہے۔ تے ڳلا تھوڑا میں ہی کر لینا۔ چیک کرو، قافلہ روانہ ہو رہے، روانہ تھیندا پئے۔ ہݨ ٻول جھلیندا نہیں، ہوں تو ہݨ ٻول نہیں سڳدا۔ اے کوئی شوق ہے سنگت ولاگ کے چاوݨ دا، ہݨ ساہ نہیں نکلدا۔ صلاح ہوندی پئی گݙی کڈھو نہ کڈھو، صلاح ہوندی پئی انہاں دی ویور۔ ݙیکھو جی، صلاح کمپلیٹ تھیندی تے تاں نکلسی گݙی۔ چلو ماشاءاللہ ساݙے آستانے توں گݙی رواں دواں ہو ڳئی ہے۔ اے توڑ ونڄ ملسن خواجہ خدا بخش دے عرس تے ایویں۔ کتھے ویندے پئے ہن؟ خیرپور۔ کتھے ویندے پئے ہن؟ چلو ماشاءاللہ۔ اللہ انہاں نوں خیر خیریت لے ونڄے تے خیر خیریت لے آوے۔ پچھ کھاں ایندے کول کیا مسئلہ ہے، کیوں کھڑے تھے؟ چھکے کھاں کول پچھو ذرا۔ ہاں، توں ولاگ اچ آ ڳئیں، آ ڳئیں، ݙوہیں آ ڳئے، ݙوہیں۔ سنگت حالی تاں قافلہ کھڑے تے قافلے دی صلاح ہوندی پئی ہے، ونڄوں کہ نہ ونڄوں۔ اساں اپݨا ولاگ سائیں رمضان دے نال نال چھکی آنے، اے ساݙا سائیں رمضان۔ بس ٹھیک ہے، سائیں رمضان آہدے اساں موٹر سائیکل تے آندے پئے ہیں۔ تساں ساݙی سارے انتظار رکھائے، اساں موٹر سائیکل تے آندے پئے ہیں۔ ٹھیک ہے سائیں جی، اوکے، ونڄو خیر نال تساں ہی۔ تے باقی سنگت گرمی اپݨے علاقے جیویں پوندی پئی، جیویں گرمی ہوئے، سارا ݙینہ ولاگ ملنگاں کوں ٹورݨ دے رہے ہیں۔ ہݨ آستانہ بالکل خالی ہو ڳئے، چیک کرو۔ تھوڑی دیر پہلے انہاں دی دھاڑ دھاڑ ہئی سارے کول۔ تے ملنگ حالی تاں کھڑن تے چل مستی کریندے۔ ݙیکھو کیڑھے لے گݙی کڈھیندن اپݨی۔ اے ویندے پئن سائیں عرس مبارک تے، سالانہ عرس خواجہ خدا بخش سائیں دا، ٹامیوالی سرکار، آئے آئے آئے، ماشاءاللہ۔ خیر نال ونڄن تے خیر نال آون۔ ہاں بھائیا، خیر تاں کوئی جاستا، اساں تاں کوئی تھائیں ڈر ڈر کریندے پئے تے ہݨ تساں ونڄ سڳدے وے خیر نال، ٹھیک ہے سنگت؟ ٹور سوا لاری، ٹور سوا لاری ٹور، ساݙی ویڈیو دا ٹائم ویندا پئے۔ زنانیاں، جوان، سب مرد ملنگ سب کٹھے ہن۔ حالی پرلی سائیڈ تے لاری کھڑی ہے تے جیڑھی صبح فرسٹ ٹائم لاری ساݙی اتھے آ کھڑی ہئی سلیم کھوکھے والے کول، او لاری کھڑی ہے، حالی اوں لاری دا انتظار تھیندا پئے، اس لاری نوں دیر ہے ونڄݨ کوں، ٹھیک ہے سنگت؟ باقی ڈھیر سارا لو یو ٹو ہو ڳیا ساݙے سرائیکی وسیب والیاں نوں، ساݙے سرائیکی بھراواں سنگتاں نوں، محبتاں کرݨ والیاں نوں، ساݙی ویڈیو واچ کرݨ والیاں نوں، ٹھیک ہے سنگت؟ تے راہوݨا نال نال، ویڈیو سکپ نہیں کرݨی، ولاگ اتھے اینڈ کائنی سے کریندے پئے، ولاگ دا اینڈ کریسوں اپݨی منزل تے پہنچ کے، اوکے؟ بس ایویں سمجھو کہ اے رواں دواں ہو ڳئے ملنگ سارے، تے آپاں انہاں کوں اتھے بائے بائے کریندے پئے ہیں۔ اڳلا اپݨی محبتاں پر اڳلا ولاگ اپݨا شروع۔ اچھا ویور، ٻئی لاری نکلݨ کیتے تیار ہو ڳئی ہے خیرپور شریف کیتے، ہارن ݙیندی کھڑی، عوام لاری تے تیار ہے ٻاہوݨ کیتے اور ونڄݨ کیتے وی تیار ہے۔ تے بھرا تہاݙا کلھا ٻیٹھے تے میکوں کلھا کر کے تے ویندے پئن آپ سارے۔ لیکن چلو کوئی ڳالھ نہیں، اللہ وارث ہے، بہتری جو وی تھیندی ہے چنڳائی تھیندی ہے، ٹھیک ہے سنگت؟ تے باقی میں وی کوشش کریساں کہ ولاگ دا اساں اتھائیں انتقام اینڈ کر ݙیووں۔ انتقام نہیں، کائنی سے کریندے، اینڈ کر رہے ہیں۔ پکھا میرا چل چل کے نا میریاں زلفاں شلفاں ساریاں خراب تھی ڳئین۔ ہک تاں میرا دل آہدے کہ راجہ صاحب سارے کہندے ذرا ݙاڑھی دی وی وی آئی پی لش پش کرائی ونڄے، ݙاڑھی تہاݙی وݙی وݙی ہوئی ودی ہے۔ تے باقی خواجہ خدا بخش دے عرس تے ساریاں لاریاں شاریاں تیار ہن، ڳئیاں ساریاں۔ اتھوں والا قافلہ چلا ڳیا، ہک بچا کھڑے، او وی عنقریب ونڄݨ والا ہے۔ تے باقی سارے ولاگ وچ کوئی غلطی کوتاہی تھئی ہووے تاں اساں دلوں معذرت کریسوں، اور ڈھیر ساری ساکوں سپورٹ کرو، ڈھیر ساری تساں ساݙے نال رہو۔ اڄ دے ولاگ دے نال انشاءاللہ تعالیٰ وائرل ہوݨا چاہیدا اور کامیابی ہوݨی چاہیدی، کیونکہ اڄ ملنگ سارے ڳئے ہن خواجہ خدا بخش دے عرس تے، تے میں آہدا سائیں ہوراں دا عرس ہے تے میں آہدا بڑا زوراں شوراں تے آیا، کیا بات ہے۔ انہاں ساریاں کوں آکھے دعا کرے اور ساݙے حق اچ سارے دعا کریسن، اور انشاءاللہ تعالیٰ اڄ دا ولاگ ساݙا وائرل، ٹھیک ہے؟ تے ماشاءاللہ باقی کوئی غلطی کوتاہی تھئی ہے جس دلوں معذرت کریندے رہسوں۔ امید ہے کہ تہاکوں ساݙا اڄ دا ولاگ پسند آیا ہوسی۔ پاک ویلیج لائف دیاں خوبصورتیاں اور پیارے پیارے ماحول تے پیارے پیارے انجوائمنٹ دے، پرندے سارے پاݨی پیندے پئن، گرمی دی شدت بہت زیادہ ہے۔ تے باقی تساں ایویں پیار ݙکھا چھوڑا کرو، فیس بک پیج کوں وی فالو کرو اور یوٹیوب چینل کوں وی واچ کرو۔ محبتاں ونڈیسو ساݙے چینل۔ او سݨو، لاری ساݙی ہارن ݙیندی پئی، او آہدی میں نکلدی ہاں، میکوں دیر تھیندی پئی ہے۔ سلیم کھوکھے والے پہنچو، پہنچدے پئے ہیں۔ ایں ولاگ کوں اتھائیں اینڈ کریندے پئے ہیں۔ ملسوں ول ہک نویں ولاگ دے نال نال۔ زندگی بخیر، اللہ حافظ۔